واك على سنيها. إي بركي من تخضخي بحزامك، راك الدنيا عذبتيها. آه يا رومية، سربي الكيسان وهز Bonsoir et merci. Ça restera un peu historique. Un Chaoui qui fait une conférence à Paris, ça n'arrive pas tous les jours. Mais je voudrais vous poser une question, vous qui êtes enseignant et tout. Ceux qui sont pour la transcription arabe de tamazight, ne sont-ils pas enfin politiquement contre l'enseignement de tamazight tout court et toutes les difficultés qu'ils créent pour les autres, et cetera ? Parce que normalement, dans un système de liberté, on peut choisir entre le latin, le tifinagh. Et est-ce qu'il n'y a pas beaucoup d'interférences politiques ? Et est-ce qu'il n'y a pas une marginalisation des pouvoirs pédagogiques, de l'académie, et cetera, par rapport à cette question ? Et je vous remercie mille fois, monsieur. Bon, merci. Que je voulais savoir, est-ce que le ministère de l'Éducation, est-ce que lui, il est détenteur là des moyens d'enseignement en Algérie ? Voilà. Si c'est le ministère de l'Éducation, je vois pas pourquoi le pays chaoui reste à côté, c'est-à-dire bon, il se débrouille tout seul avec ses moyens et tout ça. Non, j'arrive pas à comprendre. Est-ce que c'est régi par un ministère ? Est-ce que c'est régi par une cellule ? Est-ce que c'est régi par une académie ou... Voilà. Parce que je comprends pas, ce qui se passe en Kabylie doit se passer en pays chaoui ou au Mzab. Option، محسوب le choix du caractère. زمرغ أدينيغ بلي يقلان فرنند اسكيل ذ يوذان قلان اسما غرسن ودسن قربن مليح. محسوب les responsables امزوار نسن، c'est le directeur de l'académie. Donc دايت نتشخص غادي بلي même si قال شي حد، on a essayé de créer une association ذي ثباتنت، association des enseignants تمازيغت، ثلال، بصح ثلال ديك سكواس 2011، 2012. ماشا يوذان قلان وينت، يوذان قلان ريكيبيرانت، يوذان قلان تارين سوسكيل نتاعرابت، وشينسنت après des manœuvres quand même, ils ont récupéré l'association، خدمن يس ماتا خدمن. Or que يوذان قلان خصن أذارين سوسكيل سوسكيل قرغلان، سوسكيل تلاتينيت، gréco-latin، وسنتشنشا même pas محسوب أذ عدان، إلا وندا وسنتجانا même pas ديك l'académie. Donc certes إلا وين الدنيا، ثلا une tendance politique كي نقارن جبدنتنا غورسن. Donc إلا قد خدمنا أين سندنا، ذاين قلان كثورة ذي اللوث تغاوسا قلان، مادا تجار ف الطاولة، مادا تكاس يوذان. هناف محسوب تادفن غر يغربازن même si وغرسن شا الحق، وغرسن شا أزرف أذ أدفن. Comment ça se fait un enseignant يتارين سوسكيل نتاعرابت يتادف غر ينلماذن، يكتشم غر ينلماذن نيوت نتسلمات يتارين سوسكيل لاتيني، سوسكيل قرغلان، يقاراسن زاتس وزات directeur، انمهال l'établissement، يقاراسن بلي c'est faux ماتا ون تخدم تيكي الكاس، ماتا ون تخدم، يوما في اللون تولى ما تتاريم سوسكيل نتاعرابت. تغاوسا قلان لو كان تيسوثر، أما لا تيسوثر وسلماذ يتارين سلاتيني، أذ يروح يزمر facilement أسكسن ولا ذ le poste نس، داين يبان. Même les directeurs كيف كيف، هاذ نجمعن هاذ نجمعن أكوذ يسلماذن، ماشا لاعمر ورجين يووي أوال وسلماذ يتارين سلاتينيث. نتش سنغ نيك les 25 ايا نغ les 30 enseignants قلان تارين سوسكيل لاتينيت، سنغثن يج يج، سنغثن يون يون. لاعمر اسنفكان أوال. لاعمر اسنفكان أوال أكن أذينين أين بغان، jamais. أشحال نتكال أثين تنجمعن، يال ثيكلت مارا نجمعن، ترفضن انيورينتن totalement. يتباناييد نش دايت، تغاوسا قلان وجدنتيت سي لاباس، تغاوسا قلان خسن أستيلي. ماف دي ثباتنت، ماف، خاطر ثباتنت غرس ثولميسين نس غرس les spécificités, caractéristiques نس، لان لاباس نيوذان قلان دين، c'est des arabo-baathistes، ورخسنشا ثمازيغت، ورتخسنشا ولا سي زيك. Dès le début ورتخسنشا. بصح tellement يوذان محسوب يمغناسن اللان سوثرنت، ثلالد س درع فلاسن، ثلالد داغي، ماشا نهني نناك puisque ثلالد، لازم نعرض في بريد نيض مامش أتنرز ماكا ورتتيليشا. Automatiquement، هي تكتيوين قلان وسنتيد، تكتيوين قلان تيسنكثانيين، idéologiques et politiques، تيسرثانيين ديال، تيغاوسيوين قلان، بان قننت سريد غر تسرتيث. قننت سريد غر تسرتيث. Voilà، دوي اسم هذا والينو قلان، صاكين كثير في الدين، في la transcription. Ministère de l'éducation، ما إلا الدعاء في الدين، الدعاء في سقسي الناس، سقسي ويسن، يدي توثلاين في les moyens. Voilà، لنا قلان توشيثند، محسوب le ministère de l'éducation، ثنغلافث نسلمد، نغ نسدول، يثمورث الجزائر. تشد تكاد ألالن يال محسوب ننجنشني ينلماذن غر ثنقا، matière نو spécialité يلان دين. ولا ذا مكي سقارن أسونغ، قارن ستعرابث الرسم، le dessin، التفضل لان ولالن نس. نص ثمازيغث ولاش. La preuve، سي 2006 يسلماذن، أما ذويذ نتمورث القبايل، نغ ويذ يلان غر يشاوين، نغ غر يموهاغ، سوثرنت باش أذ عاوذن les manuels scolaires. أيغار، ماغف، أيغار؟ خاطر لان ديسن des erreurs. لاباس نتغاوسيوين قلان خصنت، تلا ديسن لخصاص. ناناسن أوي يوفان أتفكم ألالن، أتفكم ثاقونيت، باش نعاود أد نخدم، اسمها، يوفوسن يغوربيزن، les manuels scolaires. ماشا، محسوب زمرغ أك دينيغ، أيقو ديلارا، ألمي دا سكواس ن 2012. 2012، محسوب أزال ن 5، 6 سكواسن، نثني تراجان باش كاسن دفكن، محسوب، ثاقونيت باش هاد عاودن les manuels scolaires يا، نغ يوفوسن يغوربيزن. دي ثمورث يشاويين، دوك سكواس ن 2007، 2007، نناسن سي غر زاث نعرض أمك هاد نخدم les manuels scolaires، هاد يلي هاد الدو ديكسن، هاد يلينت ديس تيمسيرين ستشاويث، هاد يلين يضريسن ستشاويث، هاد يلي محسوب l'ensemble des variantes قلان توصغارين ديال دي ثمورث نزاير هاد يلينت. ماشي حاشا تقبايليت، نا سميس محسوب تمازيغت سماثا. العرضة مكداوين، les spécialistes، أيقو دي لا سبوسة. ألا سن وسا، وريديشا، وريتواخدم شا، ورشوك شا دي تواخدم. Donc، دي ثمورث يشاويين مش خدمن، ولا نيغاك يسلمادن خدمن des efforts سغارسن. خدمن des photocopies، متين. خينا غاون قرن وليش شا ديك وفوس ولاش. Donc les moyens ولاش، ألا ولاش، مش خدمن. طفند les manuels scolaires كتواخدمن ستقبايليث، خدمناسن تاسوقيلت، traduction، غر تشاويث. خدمناسن des photocopies، فرقنت في ينلمادن. أني ذات ونغلاف ذاكي؟ أني ذات ثغلف ذاكي نسدول، le ministère de l'éducation؟ ماني هلا؟ ماني قلا ومكان نس؟ ثاوري نس، la fonction نس، le rôle نس، ماني قلا؟ ولاش. Donc، ولاش، elle est absente. دايت، donc، ثيوري ريثم تاع صاكيني بلي ثمازيغث وستنفك را وين يسيلاق. La preuve، أر اسا وسا، l'enseignement ينس، il est facultatif. أما دي ثمورث نشاوين، أما دي ثمورا ثياظ. Voilà. Ɣef wawal d-iniɣ, aṭas i neḥfeḍ ar ɣur-k. Kif ad k-d-iniɣ, ur ttayesem ara. Ad k-d-fkeɣ ayen nexdem i Tizi Wezzu. Asmi yeldi uselmed i Tizi Wezzu deg useggas n 90, iman ɣur-neɣ 25 inelmaden, asmi as-nebda. Ass-agi i Tizi Wezzu, 500 neɣ 600 inelmaden i yellan. Acḥal n docteurs i d-iffɣen, acḥal n magister, et cetera. Ihi ur ttayset ara. Asmi nebda ad nesɣer, j'étais président du conseil scientifique, iceggeɛ-d ɣur-i responsable. Asmi ruḥeɣ, wehmeɣ ayen d-iceggeɛ ɣur-i nekkini. Asmi wwḍeɣ, yefka-yi-d lqahwa, yenna-k aql-ak i yellan, nekkni tamurt-nneɣ, yenna, d aqbayli, mačči d Aɛrab. Yenna-k nekkni tamurt-nneɣ tesɛa yiwet n tdukli, yiwet n tutlayt, une seule langue, lḥaṣul. Rriɣ-as s trumit, ad temsali s trumit. Nniɣ-as, monsieur le responsable, nniɣ-as, on fait pas l'amalgame entre ce qui est politique et ce qui est pédagogique. Tira s isekkilen ilatiniyen neɣ iɛraben, neɣ s tfinaɣ, c'est un problème scientifique et pédagogique. Nekkni, ass-agi, aujourd'hui, nous n'avons pas de linguistes, de phonéticiens qui ont mis au point un système de transcription scientifique s taɛrabt. Ça n'existe pas. Tamaziɣt est écrite en Europe d'abord, parce que ce sont les Français, les Européens qui l'ont écrite avant les nôtres. Les Galand et tous les linguistes qu'il y a eu à Copenhague, en Tchécoslovaquie, aux États-Unis, et cetera, c'est le caractère latin. Nniɣ-as ɣur-neɣ tura ad nextir isekkilen n tmaziɣt, tifinaɣ, isekkilen latiniyen, isekkilen n taɛrabt. Tifinaɣ ur tt-ssinen ara lɣaci. Nufa-d ḥaca tilawin titergiyin i yettarun, zik i yettarun s tmaziɣt, s tifinaɣ. Wiyaḍ ur tent-ssinen ara. Nufa-d daɣen wid isqedcen aṭas tutlayt-nneɣ, uran-tt s latiniya, s les caractères latins. Ma ɣer taɛrabt, ça n'existe pas, y a pas d'alphabet. Il a été convaincu seg wass-n, ur d-iceggeɛ, ur d-yenni awal. Nkemmel Tizi Wezzu, nesɣer s les caractères latins, ar ass-agi, ça se passe très bien. Voilà. Amecṭuḥ, amenzu, bɣiɣ ad ẓreɣ déjà anda sɣarayen s isekkilen s taɛrabt di Lezzayer. Parce que ẓriɣ belli Tizi Wezzu, s isekkilen n tlatinit i sɣarayen. Aseqsi wis sin, imi d-tbedreḍ ɣef Tefriqt, ɣef Imeṛṛukiyen, ɣef Itunsiyen, ɣef Ilibiyen, wa yettaru s tfinaɣ, wa yettaru s tlatinit, yeɛni, je me demande ayɣer ur tettili ara tdukli gar tmura-agi, ad myesfehmen ɣef yiwet n tira, tmeslayt. Voilà. Azul, acqan Racid, ɣari tnayen n yeseqsiyen, xseɣ ad ssneɣ ini amcan n tcawit di uselmad n tmaziɣt. Mi nessawal ɣef tmaziɣt, nessawal ɣina une langue classique standard. Maca, xseɣ ad ssneɣ nec amcan n tidet n tcawit, en tant que tcawit, di uselmad n tmaziɣt. Et ma deuxième partie de la question, sinon, ma d-ini les problèmes, genre, di uselmad n tmaziɣt di Lewres, genre, ini iqqaren belli ixess-ak ini wa tselmed tmaziɣt, temma local, c'est-à-dire tcawit, umi qqaren tcawit, d ini iqqaren belli on ne peut pas avancer en restant dans le local, il faut s'ouvrir, il faut aller plus loin. Aseqsi wis tnayen, xseɣ ad ssneɣ, itma ma d ini amcan umsawaḍ, genre, itma jar iselmaden n tmaziɣt di Lezzayer akked iselmaden n tmaziɣt di Lmerruk, di Libya, di Tunes, d ini iselmaden n tirin di Europa. Sɛiɣ sin iseqsiyen, yiwen ad nehḍer scientifiquement ɣef le problème. Wigad i yeɣran tamaziɣt s les caractères n taɛrabt, neɣ wigad i yeɣran tamaziɣt s tfinaɣ, neɣ wigad i yeɣran tamaziɣt s les caractères latins. Bɣiɣ ad ẓreɣ l'acquis scientifique-nsen à la fin, est-ce que kif kif neɣ xaṭi? Xaṭer ma yella l'acquis scientifique à la fin yeffeɣ-d kif kif, c'est déjà encourageant. La deuxième question par rapport à l'institution qui gère à la fin les programmes non connus. C'est le HCA, c'est le ministère d'enseignement supérieur. Non, c'est l'éducation, je ne sais pas même. Et le programme de HCA, est-ce que ça a été conçu d'une façon à dire comme une langue, c'est un exemple bizarre, mais l'anglais comme langue, après il y a des dialectes. Tesɛiḍ tamaziɣt, men beɛd tesɛiḍ tacawit, tesɛiḍ tacelḥit, tesɛiḍ tatergit. Est-ce que le programme ici, ils ont pris en considération les spécificités locales kul ljiha, neɣ xaṭi? Neɣ ça a été fait par un courant peut-être, aṭas n Leqbayel i yellan zdaxel, donc ils ont tout orienté vers ce point. يعطيك الصحة. Azul fell-awen. Tanemmirt a Mass, tanemmirt a Salim. Xseɣ ad k-seqsiɣ, acḥal n inelmaden i yellan qqaren tamaziɣt tura deg Wawras? Acḥal i yellan deg uswir, yella yesɛeddi akayad n bac, akayad n BEM, neɣ asmi s BF? Yella daɣen useqsi nniḍen, bɣiɣ ad ẓreɣ d acu tesɣarayen, wigi yesɣarayen s usekkil n taɛrabt, ula d wid yesɣarayen s usekkil alatini, le contenu, d acu yesɣarayen. Ẓriɣ belli tamedyazt tacawit teqwa mliḥ mliḥ. Les manuels yesɣarayen deg tmurt n Leqbayel, walaɣ yettili Yidir, Lunis, tella tamedyazt yelhan mliḥ. Tamedyazt n Wawras ahat tif tin n Yeqbayliyen aṭas. Bɣiɣ ad ẓreɣ d acu yellan, ma sɣarayen-tt neɣ ala. Neɣ wigad-agi yesɣarayen s usekkil aɛrab, ttawin-d tamedyazt n taɛrabt, ttarran-tt-id ar tcawit, neɣ xedmen. Tanemmirt. Tanemmirt-nwen ɣef yiseqsiyen-agi. I tazwara, s-iniɣ i Mass Yusef Nasib, amaru ameqqran, d ameɣnas ameqqran, atan yeḥḍer da, s-iniɣ tanemmirt imi tḥeḍreḍ, awal-ik d ameqqran. Meḥsub d abrid i d-neǧren, i d-neḍfer ass-a, layas ulac, akken yebɣu yili ur nettayes ara, xaṭer imḍanen neɣ meḥsub leḥsab n yinelmaden i yellan di tizi n wass-a qqaren tamaziɣt di tmurt n Lezzayer neɣ di tmura nniḍen n Tmazɣa, d ayen yessefraḥen. Di tmurt n Libya yella ulac, atan ilul-d. Di tmurt n Maroc yettnerni yal aseggas, am akken i yettnerni diɣ di tmurt n Lezzayer. A wen-d-fkeɣ amedya kan, di Tizi Wezzu yebda s wazal n 3000 n yinelmaden, seg wass-a, ad naf iɛedda i 149261 d anelmad. Acḥal n yiselmaden sɛan? 647 d aselmad i yesɣarayen tamaziɣt. Ayagi ur d-nudder ara ayen yellan di tesdawit, di tesdawit azal 21000 n yinelmaden i yeqqaren tamaziɣt. Di Bgayet, 20000 n yinelmaden i yeqqaren tamaziɣt. Di Tubiret, di tesdawit n Tubiret, llan azal n 700 n yinelmaden i yeqqaren tamaziɣt. Wwḍen ɣer doctorat, llan idoctorants, llan widak i ixedmen déjà le doctorat-nsen, llan wid i yesɛan même professor-nsen, xedmen dayen kullec. Di Tubiret, diɣ azal n 200 iselmaden i yesɣarayen di les trois paliers. Di tmurt n Sṭif, di Sṭif diɣ, deg uzdu n Sṭif, azal n 30 n yiselmaden. D ṣṣeḥ, yettuɣaḍ ciṭṭaḥ lḥal ma d-nadder tamurt n Wawras, seg wacḥal d aselmad uɣalen drus, maca tella une exception. Meḥsub tasuraft anida-tt? Tasuraft di Tbatent, di Tbatent, ɣas akken i ttarun s usekkil n taɛrabt, tella tlatinit ɣer tama-ines. Bdan deg useggas n 2005, 2006, s wazal n 1600 d anelmad, wwḍen di tizi n wass-a 168 iselmaden. 168 n iselmaden i yesɣarayen tamaziɣt di Tbatent weḥd-s. Azal n 29000 n yinelmaden akk d icawiyen, c'est des chaouiphones, llan même des arabophones, i yeqqaren tamaziɣt di Tbatent. Donc, imḍanen-aya ssefraḥen nezzeh. Kif kif la même chose di Bgayet, azal n 57000 d anelmad, s 462 d iselmaden, meḥsub taɣawsa yellan tessefraḥ, tessefraḥ nezzeh. Donc, abrid yenǧer, mazal amennuɣ yettkemmil, acu kan, tura ibeddel udem. Yella s umussu adelsan, yella s umennuɣ ula di berra, deg iberdan, deg isem-is, meɛna di tizi n wass-a yuɣal d amennuɣ ussnan. D amennuɣ ussnan, yuɣal s wudem n tussna, n tmusni, meḥsub ayen yeqqnen, umi neqqar scientifique. Aseqsi n Mass Rachid, anda yella si tmurt n Arif. Zwar d Mass, waqila ur ẓriɣ ara, Rachid. Anida i sɣarayen s usekkil n taɛrabt. Di Umm Lbaqi, Makumadas, ulac, sɣarayen ara s taɛrabt. Ayen i d-yugran d iselmaden, meḥsub tlata yid-sen d iselmaden sɣarayen s usekkil n tlatinit. Kif kif di Xencla. Iselmaden i yesɣarayen s usekkil n taɛrabt llan di Tbatent. D aya. Bdan aselmed s usekkil n taɛrabt deg useggas n 2005, 2006. Kan akka, c'est des convertis. Sɛan sɣarayen, par exemple, taɛrabt, sɣarayen philo, sɣarayen. Converti, il y a d'autres convertis. Amek i teḍra, isem-is, meḥsub, amek i d-lulen, amek i d-mɣin. Amek i d-mɣin, axaṭer vraiment, meḥsub, métamorphose i d-iḍran. Rapidement, ṭṭaf, yebda uselmed n tmaziɣt, yuɣal-d uselmed n tmaziɣt di 2005, 2006, din din, aseggas yuɣal bdan di tmanya yid-sen, azal n 2 ans, 3 ans, uɣalen di 100. Wigad-agi amur ameqqran deg-sen. Amur ameqqran deg-sen, kra deg-sen qrib ad awḍen ɣer la retraite. Nnan-ak ad nruḥ, qqaren-t-id d'ailleurs. Nexdem des enquêtes dinna sur terrain, nufa-d belli amur ameqqran n iselmaden msakit, msakit, axaṭer ttuɣaḍen, d ṣṣeḥ, amek ttxemmimen. Qqaren-ak belli nruḥ-d ɣer tmaziɣt i wakken ad nesteɛfu. Kra iseggasen ad t-nkemmel di tmaziɣt. Ad tkecmeḍ s aɣerbaz, ad tkecmeḍ ɣer tesmilt, la classe, meḥsub, ad tẓerḍ amek i sɣarayen, d ayen i yessewhamen. inelmaden. Sseɣr-iten, leɛben, tturaren, cennun, xdem ayen i k-yehwan. Ḥaca tamaziɣt i ulac, kulci yella. Ḥaca tamaziɣt ulac-itt. Donc wigad-agi, aucune formation. Même la conscience-nsen ur ẓriɣ ara amek i ten-teǧǧa ad xedmen annect-nni. Donc mačči d tamaziɣt i sɣarayen. Llan kra, llan bɣan ad xedmen s latinit. Meɛna allal-nni, meḥsub l'alphabet, le moyen-nni swayes ara xedmen, latin-nni ur t-sɛin ara. Xaṭer ur sɛin ara les formations. Ssawlen, ɛerḍen yal tikkelt ad xedmen des formations, ulac, ur sen-d-iṣaḥ wara. Yerna ayen i yettwaxedmen comme formation au niveau l'HCA, mačči d nutni i yettruḥun, mačči d wigad-nni i yebɣan ad lemden latin. Ayɣer? Axaṭer widak i yettarun s isekkilen n taɛrabt ur ten-ttaǧǧan ara. Ur ten-skrin ara i wakken ad ruḥen ad xedmen la formation. Donc d ayen, i yettruḥun d wigad-nni i ixedmen s usekkil n taɛrabt. Nekkini d ayen umi ḥeḍreɣ. Ḥeḍreɣ ayagi, ḥeḍreɣ-as. Ad awḍen, ad sen-nexdem des ateliers, ur ḥeddren ara, ur ttasen ara. Ad ffɣen ɣer Ziralda, ad ruḥen ad ḥewsen, ad menṭren, ad rren ṛṛay-nsen, ad d-uɣalen tameddit. Ulac, ur xeddmen ara, ur d-usin ara i wakken ad xedmen les formations. Ayɣer? Axaṭer ur uminen ara s usekkil-agi. Mačči ur uminen ara yes s wudem ussnan. Kan akka deg uqerray-nsen d asekkil n taɛrabt, c'est sacré. D ayen i yeqqnen ɣer ddin, d ayen i yeqqnen ɣer tesreḍt, ɣer ddin. Meḥsub ur ilaq ara ad ten-nmas, ur ilaq ara ad ten-nḥaz, ad ten-ntuci. Donc ilaq ad ten-neǧǧ kan akken, ad naru s usekkil n taɛrabt. Fket-aɣ-d ayen tesɛam, ulac. Ur xdimen ara, nutni way gar-asen ur xeddmen ara des formations. D ayen umi ḥeḍreɣ diɣ, un inspecteur yewweḍ-d, voilà, nekkni atan newwi-awen-d, atan nenna-yas le directeur de l'éducation, les postes-nni d ayen c'est réglé, win yesɛan ugur d ayen nefra-t, donc ayen yeɛnan le salaire, ayen yeɛnan les indemnités, ayen yeɛnan isem-is, d ayagi i d-yettmeslay. Sin akin a sen-yini, voilà, meslayet, xedmet des groupes, deux, trois, meslayet ciṭṭaḥ f acu ad tesɣerem, d aya. Aucune formation. Axaṭer ula d netta ur tt-yesɛi ara. Ur yesɛi ara formation i wakken ad tt-yesɛeddi i wiyaḍ. Donc aselmed s usekkil n taɛrabt n wass-a yella, acu kan, yebda la yettruḥu ciṭ ciṭ. Ayɣer? Tamezwarut, meḥsub timental, tisebbiwin i yeǧǧan aselmed-agi s usekkil n taɛrabt. Tamezwarut, les formations ulac. Les formateurs ɣur-s la d-tteffɣen yiselmaden, meḥsub d isdawanen, si tesdawit, si l'université, Bgayet, Tizi Wezzu, Tubiret. Atan akka tura, aql-aɣ nebda nselmed di tesdawit n Tbatent, ɛerḍen i wakken ad récupéren isem-is. Nnan-ak ad nceggeɛ quelques enseignants ad bdun aselmed s usekkil n taɛrabt, maca negzem-asen abrid, ur ten-neǧǧa ara ad ɛeddin, donc s usekkil n tlatinit. Ass-a azekka 80 n yinelmaden-agi ma d-ffɣen, d ayen ibanen ad ruḥen srid ad arun s usekkil n tlatinit. Donc ula d nutni bdan la ttaysen ciṭ ciṭ. En plus, 30 déjà atnan sur place. Meḥsub ufan-d iman-nsen, les compétences ulac, les manuels scolaires i d-xedmen, aucune valeur. Ufan iman-nsen belli nettarra-ten akka ciṭ ciṭ ɣer rrif, bdan la ttaysen, bdan meḥsub ttaǧǧan amkan i widak i yuklalen, i licenciés, i widak i yellan spécialisés i domaine-agi n tmaziɣt. En plus, la retraite, voilà, llan kra déjà ffɣen, meḥsub d ayen. Amkan n tcawit deg uselmed n tmaziɣt? Neqqar un proverbe s tcawit. Neqqar, wi iḥeḍren yečča, wi yeṭṭsen nberber-it, ndel-it, wi yeddurin nettu-t. Wi yeddurin nettu-t. Qqaren s teqbaylit: bedd ad twaliḍ, ruḥ ad d-tawiḍ, qqim ulac. Kif kif. Donc, dagi d acu i yeḍran? Di tmurt n Leqbayel, d nutni i yeṭṭfen l'initiative. Acḥal aya amennuɣ yebda-d, tidet ad tt-id-nini, d ayen i yellan. Di tmurt n Leqbayel, ça fait longtemps segmi bdan amennuɣ. Donc, asmi d-ssawlen, yerna ḥeḍreɣ, yal tikkelt ttiliɣ did-sen. Ḥeḍreɣ, ssawlen-asen-d i les inspecteurs n tmaziɣt i Tbatent, nnan-asen, ruḥet-d, ad nemlil di Alger. I wakken ad nexdem des manuels scolaires, fket-aɣ-d la production, win yesɛan, ma yella kra les textes, ma yella kra i yellan, i wakken ad naweḍ ad nexdem des manuels scolaires ad ilin dduklen. Ur d-ruḥen ara. Ḥaca sin Imuhaɣ i d-iruḥen, le reste akk si Bgayet akked Tizi Wezzu. Donc, ma yella kra ur d-teḥḍireḍ ara, ur d-tefkiḍ ara, ur d-tmuddeḍ ara, ur d-tefkiḍ ara afus n tallelt, afus n lemɛawna, amek i ilaq ad tsedduɣ ayen, ad k-id-tsedduɣ dinna, ad tsedduɣ ayla-k neɣ ad d-mmeslayeɣ fell-ak? D ayen ibanen, widak i iḥeḍren, widak ay ixedmen. Maɛlic ur teḥḍireḍ ara. Efk-d ayen swayes ara xedmeɣ. Efk-d ayla-k, nekkini ad sqedceɣ, ad sxedmeɣ, ad waliɣ, ad ɛerḍeɣ amek i ilaq ad. Donc, dagi ad d-nini, sseddan-d le manuel scolaire n CEM, c'est le seul, deuxième année moyen. Alors, sseddan-d deux textes s tcawit, deux textes s tumẓabt. Ufan-ten-id deg udlis timucuha n umaḍal n Muḥend Unisi Ṣaleḥ. Wiyaḍ ifka-ten-id Mass Nuḥ Ɛebdellah, c'est un enseignant n tumẓabt di tesdawit n Tizi Wezzu. D aya. Le reste ulac. Donc, amek xemmen, nnan-as, amer d lebɣi, yal yiwen ad ixdem manuel scolaire weḥd-s, di temnaḍt-ines, la variante-ines, sin akin, izmer lḥal ad d-yaweḍ wass, ad neddukel, ad nesdukel akk leqdic-agi, ad nesdukel deg yiwet n tutlayt, xaṭer diɣ, ayen ferqen leqrun, yewɛer wakken ad t-id-nerr di kra iseggasen. Yewɛer mliḥ, mliḥ, yewɛer nezzeh. Voilà. Donc, way d amcan n tcawit deg uselmed n tmaziɣt. Amcan n tcawit deg uselmed n tmaziɣt yemẓi, qicc, drus. Yedres, yedres nezzeh. Maɣef? Axaṭer werɛad llan les obstacles, llan, meḥsub, des entraves, amek i neqqar necni, ag eǧǧin, surtout idéologique et politique, ag eǧǧin aselmed n tmaziɣt ud ittaf ca amcan-nnes, amek i yegguma lḥal, amek i yelzem lḥal, di tmurt Icawiyen. Xuṣṣen, txuṣṣ ciṭ n tebɣest, xuṣṣent tsilaɣ, les formations. Donc, dayit, automatiquement, ad d-nini werɛad abrid, abrid d azegrar, abrid iḍul, abrid werɛad ad nkemmel ɣer zdat. Amek i uguren jar uselmed n tmaziɣt deg Wawras, fhem, aseqsi wis sen, aseqsi wis sen, semḥet-li, d ma. Alors, aseqsi wis sen, yella, miraj, ma Imaziɣen i yeǧǧan di Lewras, akked iqaɛ Imaziɣen i yeǧǧan di umaḍal, di Tunes, di Lmeɣreb, di Urupa, di Malima. Sma ma d yella lkuntakt, xeddmen kan iselmaden n tmaziɣt, xeddmen weḥd-sen, ma xeddmen akked Lmeɣreb, akked ibdan, iselmaden n Lmeɣreb di tmura n Lmeɣreb. Ma yella tutlayt f din, sma f wassaɣen yellan jar Imaziɣen, jar yya ig llan xeddmen f tmaziɣt, n iselmaden n tmaziɣt. Ad nini belli llan, macana drus. Llan wassaɣen, d tidet. Nxeddem, surtout, surtout deg uswir asdawan. C'est-à-dire au niveau de l'université. Les universitaires, yella wassaɣ jar-asen. Mais les autres, c'est-à ulac. Meḥsub ad nini iselmaden n Wawras ig sɣarayen di tesnawit, lycée, d uɣerbaz alemmas, CEM, d uɣerbaz amenzu, ad ilin ɣer-sen wassaɣen, neɣ ad ilin ɣer-sen des contacts id n iselmaden n tmaziɣt di tmurt n Merruk. Ulac, al ass n wass-a ur ẓriɣ ca ma llan wassaɣen jar-asen. Pour l'instant, ulac. Macana, llan wassaɣen jar iselmaden n tmaziɣt di tesdawit n Tubiret, di tesdawit n Bjayet, di tesdawit n Tizi Uzzu, id n iselmaden yellan di tesdawiyin n tmurt n Merruk, surtout. Llan ula d iselmaden i d-ittruḥen sya, la preuve, nxeddem des colloques, par exemple, ilindi, ilindi innat, aseggas i iɛeddan, nexdem un colloque international din di Tubiret, usin-d iselmaden si tmurt n Merruk, usin-d si l'INALCO, usin-d meḥsub din itɛaden si tmurt n Lezzayer. Tilin iselmaden, tilin wassaɣen jar-asen, tilint même les recommandations, zeɛma meḥsub lhant, ḥlant bac ad ttwaxedment, isem, lukan ad ḍefren, ad tebɛen, tamaziɣt ad tugir ɣer zdat. Ticestisent, par exemple, ad xedmen une banque de données, ad tili meḥsub tcudd, teqqen ɣer tantaliwin, les dialectes n tmaziɣt s umata ig llan da u da. Meḥsub s kra n win ɣer yella ca f tmaziɣt, ad t-id-yuc din, ad t-id-isers din. Di la banque aya mi qqaren la banque de données, macana ulac un suivi, ulac, ud ittili ca. C'est pour ça, meḥsub, momentanément berk i tilin wassaɣen aya. Sma les relations tilint, di lweqt idin ṣaḥa hnay, tili tabɣest, tili lkuraj, tili uddin, isma tamuxsit, la volonté bac ad xedmen, juste ad msefraqen, ttun kullec, kullec itwattu. Wayit d ugur, d ugur, al ass n wass-a n tedrit, dommage, normalement, isma ɣosaya, c'est le moment ad nɛedda, ad nexdem, ad nili sur terrain, ad nexdem amek iguma lḥal. Donc, way d amsawaḍ, Yenna-d Mass, l'acquis scientifique, les gens i yellan, isma yudan i yellan, neɣ inelmaden i yellan, neɣ iselmaden i yellan qqaren s uskil n taɛrabt, neɣ iselmaden i yellan qqaren s uskil n tfinaɣ, d yellan iselmaden i yellan qqaren, lemden, almud-nsen yella-d s uskil agraɣlan, s uskil gréco-latin. Xseɣ-as ad k-iniɣ a Mass, ulac. Ulac ar ass-a win i ixedmen une formation s uskil n taɛrabt. Ulac diɣ di tmurt n Lezzayer, précisément les Aurès, ulac win ixedmen une formation s uskil diɣ n tfinaɣ. Llan wid i ixedmen les formations-nsen, ffɣen-d, c'est des licenciés, sya u sya, s uskil agraɣlan, meḥsub s gréco-latin, mi qqaren gréco-latin. Donc d aya, ur nezmir c ad nini l'acquis scientifique-nsen amek i yella, ma kif kif neɣ ala. Axaṭer ur nesɛi ara, meḥsub, wid-ak i d-iffɣen sya u sya. Nesɛa ḥaca wid-ak i yeɣran s tlatinit, d aya. Les élèves, les élèves, justement, justement, acu ara k-d-iniɣ, les élèves tura, ma yella aselmad ur yesɛi ara les compétences, ur yesɛi ara ayen s wacu ara yesɣer, amek ara d-iffeɣ unelmad-nni? Un enseignant ad iruḥen ad sen-yini, voilà, atnan, atnan, ssufɣet-d izmamen-nwen, xedmet ayen i wen-ihwan, xedmet le dessin, xedmet la musique, cnut, d acu ara k-d-yefk? C'est incomparable. C'est incomparable. Gar yiwen i yeɣran 4 iseggasen, iruḥ yesselmad tamaziɣt akken iwata lḥal, yewwi tirmit-nni, xaṭer yexdem déjà un stage pratique quelque part di lycée neɣ di CEM, di Tizi Uzzu neɣ di Bgayet neɣ di Tubiret, ad iruḥ ad isɣer inelmaden, eh ben, ẓriɣ uɣalen inelmaden ttcetkin-d. Inelmaden ttcetkin-d, qqaren-as, finalement, tamaziɣt-agi ziɣ tewɛer. Tamaziɣt-agi, finalement, d awal f uskil. Askil, meḥsub d ugur d ameqqran. Axaṭer ma yella nmuqel ɣer tmurt n Merruk, aytmaten-nneɣ imerrukiyen ttarin s uskil n tfinaɣ, askil anaṣli. Nnefsiyat i libyen ɛadent, bbin, zzuzren, frant. Ttarin s uskil n tlatinit, di tmurt n Dzayer, timura yyiḍ i gellan s wadda, n unẓul n tmurt, anef ttarin s uskil n tfinaɣ plutôt, même di Libya s uskil n tfinaɣ, neqqim neččni, di tmurt n Wawras, nebḍa, jar i gellan xsen ad arin s uskil n tfinaɣ, llan i gellan ḥettmen-d fell-aneɣ askil n taɛrabt, ɣas ur t-bɣin ara yinelmaden, llan wid-ak i yettarin, ttnaḍaḥen, ttkemmilen abrid n umennuɣ s uskil n tlatinit. Dayi meḥsub, yuma fell-aneɣ ad neddukel, au moins ad tili une rencontre, ad nutlay f ugur-aya n uskil di tmurt n Tmazɣa s umata. Xaṭer tamaziɣt mačči d Lezzayer weḥd-s, mačči d Merruk weḥd-s, tamaziɣt d Tafriqt n Ugafa akk d Tamazɣa, d ayen ibanen. Donc, d ass-a d azekka, i wakken ad d-nerr ayen i ferqen leqrun, ilaq-aɣ ad neddukel, ilaq ad s-nenǧer abrid akken iwata lḥal. Awal-inu aneggaru, xseɣ ad d-iniɣ, lazem-aneɣ ad nsebb s iman-nneɣ, ad tili une certaine stratégie, ad nugir ɣer zdat, macana, nezmer ɛad mkul yiǧ ad d-iwir abrid-nnes. Ad d-iwir abrid-nnes, mkul yiǧ ad d-iwir tikli-nnes. Neččni di tmurt Icawiyen, aselmed, werɛad, akken kan i d-yebda, ad nruḥ yiwet yiwet. Voilà, tikli-nneɣ ɣas akken i neqqar ẓẓayet, tikli ur tezrib ca, mṣeḥ, doucement, mais sûrement, akken i qqaren. Voilà, aṭas n tɣawsiwin i bɣiɣ ad d-iniɣ, xseɣ ad tent-iniɣ tid, mṣeḥ, ul yeččur imi yeqqur. Lweqt bɛed, isma akud izerreb, ad ḥebseɣ dayt, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen i kenwi i yellan ḥeḍren ass-a.